الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله المبعوث فينا رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا، سراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام وبركاته. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من قوم اجتمعوا يذكرون الله لا يريدون إلا وجهه إلا ناداهم من السماء أن قوموا مغفور لكم وبدلت سيئاتكم حسنات. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. ما شاء الله. وقال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Paganay na edsukur tanu sa Allahu Taala saguna ba niya na nakapangaden kanu sa masla a pinangaden, niya entu na niya ba madrasa a niya. Su barangay kapitan tanu na edsukuran tanu sa masla a kadsukur sabap sa kanu kinapagitung nin sa napangaden i maya ba. Ka su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam endaw i kinauma nin sa Madina, kanu ulian nu hijrah, na napatindeg nin sa masgit, entu bun ba i madrasa. Kagina kanu timpu nu Nabi na ya bun masgit na ya bun madrasa. Pedsukuran ku bun su langun nu manga barangay kagawad, su langun-langun nu manga pedtanding kanu niya ba a madrasa. Su lusud ku sa tian na naka-invite sa laki na makatalu ka sa torney a niya ba. Kinambitiala nami na lu aku sa Pagadian. Bali kalimu-limu ka tig nin, a niya ba mambu. Apia niya, kena mambu saki mambu sia ba. Ugaid kunu ya mapita, manguyag aku, di aku tanto malasa. Niya manga sugu niya, manga ulama, na tanggap pan u saguna, su manga kumander sia sa mbala-bala niya, labi-labi den i sugu niya, apia di ku nilabit den i ngala na kilala nu. Insha Allah Taala na makineg nu niya den man sia sa station DXMY alas 7, uman gay na Isnin, taman sa alas 8. DXMS alas 7:30, taman sa alas 8:30. Na insha Allah na panginsukuran ku sekanu kagina ya ba tig nu Nabi, من لا يشكر الناس لا يشكر الله. Entain i taw a di mataw edsukur sa pari nin na di edsukuran i Allah. Kagina kami a entu na sabap sa niya kinalimud. Ya nalimudan na musabaqah, musabaqatul ilmiyah. Na niya ba napangaden na torney ka sia na bayasi. Ka su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na endaw i kinaalat nin sa kanu lu sa Madina na niya bun ba i first time a pinatindeg nin na masgit ba niya. Na kagina masgit a niya na niya ba i wajhul qarya. Niya ba i buntal a dalepa. Apia ngin i kambitiala na taw sa Islam amayka da masgit nin enggu da madrasa nin na di mabenar. Kagina niya ba masgit a niya na makanul ibadah. Niya ba i lugal, sia na kapedsimban su Allahu Taala. Kapakay bun a pedsimban su Allahu Taala sa apia endaw. Ugaid na inisugu nin i kambalay sa masgit. Na إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله. Ya bun manga taw a manggula sa maya ba a galebek na entain i taw a paritiaya sa Allah. Ya nin maana na tembu upama ka seka amayka nangaden sa masgit na su Allahu Taala na mataw lun sa. Ya bun den man manga taw a semugu sa kambalay sa masgit, gumastu sa masgit, na su manga taw a paritiaya sa Allahu Taala. Manga taw na paritiaya antu, ya nin umbalen a walay na bulangan. Ka entu i upama na kalilinian nin. Na niya ba saguna ba niya a gay na katawan nu, da den pinakamapia ya tabia na kabagel na kapangagian a niya. Ka su maya na alhamdulillah, ka apia niya tanu sa manga ligid a tosa niya. Ka kami na kinailay na pembabasa, madakel a madrasa. Madakel a madrasa na minatay. Madakel a madrasa, niya ba, ya saguna da den kapintui. Dala den kapangagi. Ka sekami na pem-mobile kami sia sa dalepa a niya na langun-langun na manga barangay na kapag kami a ed-invite na niya ba na da den makapintu, da den kabukati. Inunta bun na du bun a di kapangagian na aden den, aden den kaku, aden den sungken pamukama sia kanu inged. Na niya ba madrasa a niya, atawa ka niya ba masgit a niya, na niya ba i masla a tanda na taw a paritiaya sa Allah. Kagina na amayka makauma i taw sia kanu dalepa, apia pan makandalepa i ngala nengka, na amayka matekaw ka sa masgit na di ka den ganggeda-geda, duni teren mani dumangantar sa me. Enggu niya manga taw a niya na nalimud den. Kagina na nene nengka sa masgit antu. Datar ba sia, kagina entu katukawan makani ka Mana gagamutan i geda-geda na ginawa nengka. Na niya ba kapangagi niya na dikena niya bu na wajiban si wata. Ka apia sekanu man niya a manga lukes, manga wata. Ka nan ba i limit a kapangagi anan, na dikena sabap sa diploma, endu dikena sabap sa endu ka nakapasa. Da bitiala sa amay ka nakadiploma ku, ka nan na tanudu binan sa nakapila lagun den i kinapangagi nengka. Pantag sa kapangagi niya na ya nin limit niya na minal mahdi ilal lahd. Aden pan ilmu san sa didalem u kuburan anan. San ba sa endaw i kalebeng sa leka na ya ilmu san na ilmu a su'ali Munkar endu si Nakir. Kena maya ba sa ipagidsa na manga ustadz niya, pila timan i rukun na agama Islam atawa ka ngin, ka ya ipagidsa sa leka san na su kasurgan ka endu su kanarakan ka. Amay ka di ka makasugat san na su Allahu Ta'ala bu i mataw, na entu nan ba i sabap a kanarakan ka. San ba sa didalem u kubur, tu ba entu i bedtuan sa lahad. Ka ya pedtalun a lahad na entu ba i lingka ba i nantu. Na di ka lingka entu ba ka katampulan. Na tembu ba entu ya inisugu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa endaw i kapasad tamampul sa taw na tig nin: "Is'alu akhikumul ana al-afiyata was-sibat, fa innahul ana yus'al." Sa guna tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mamba sa natamba natampulan anan, na indua nu sa afiya, ya maytu na mapia i kasumpat nin, was-sibat, endu matigel i dila nin, sa masawal nin i ipagidsa ni Munkar endu si Nakir, ka nan ba i bida sa ilmu. Amay ka di ka makasugat san na san den ba makanaraka. Amay ka makasugat ka, endaw den i kapasa ni Munkar endu si Nakir sa leka. Sa idsan maytu ba, sa idsan tu sa manga wata, uway. Langun u Nakir ku, ya problema ngin i pakatagu sa ginawa nengka, man rabbuka, entain i Kadnan nengka, pun idsan taw sa tu, katawan nin i sugat den. Amay ka mu'min ka taw na simban nin su Allahu Ta'ala. Apia mbula-bula i ngali nengka sa kasabut nengka sa la ilaha illallah, amay ka di nengka simban na na-counter bun sa Allahu Ta'ala. Allahu akbar. Man sharata qabul, min qabuli shurut, qawlu la ilaha illallah al-iman. Ya nin maana na amay ka malitiaya ka sa Allah, na dikena nan den matan. Na idsa nin sa leka man rabbuka, man nabiyyuka, entain i nabi nengka, ma dinuka. Na endaw den i kasawal nengka na makakineg ka sa suara sa ya edtalun u Allah, ya edtalun a suara, tig nin: "Wa in sadaqa abdi, faftah lahu abwabal jannah, wa afrishuhu min firashil jannah." Endaw den i kabenal u ulipen ka nakasawal sa mapia man rabbuka, apia ida ngagen kabuninan usug ku sa tian. Amay ka di nengka enggalbeken su ma'na nu la ilaha illallah na di ipagkalendem u Kadnan sa leka san ba sa didalem u kuburan anan. Apia memorize nengka pan i ngala na nabi nengka, amay ka di nengka unutan su Rasul, kagina min shuruti qabulil amal na mutaba'ah. Ya maytu na unutan ka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na di ipagkalendem u Kadnan sa leka. Ka uras a iawa nu Kadnan i akal ka, tembu ilay ka ba i taw anan. Amay ka taw ka makaidad, niya na pangeni aku sa ampun, ka dala bagataken ta, ugaid a panudtulen ta su manggula nu taw kanu unan u di sekanin matay. San ta kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa surat Yasin. Qala ta'ala: "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun." Ya nin maana na ayat, nunakkis ya'udu kal atfal. Entain i taw a pagkalendun u Kadnan i umul. Kagina kapegkapatay na ya iniupama nu Allahu Ta'ala ki malaikat maut na mana driver, mana pamasahero. Na nan bu ba i malaikat a sinaligan sa ngiawa. Ugaid a di makagaga mimatay. Ugaid a nawakilan salkanin sa pun edtalun u Kadnan i imatayan, ya maytu na matay, na matay. Nan ba i maana na ayat anan: "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idznillah." Na dua ka klase i pasal kakua ni malaikat maut sa taw. Mana kakua na driver. Driver ya nin kakua sa pasahero na dua timan: terminal endu strike. Na amay ka i-terminal ka ni malaikat maut na makasaut ka sa 60 endu 70. Ugaid a amay ka di ka nin i-terminal ka strike. Na ya nengka kalima butang ka na buaya hama posa. Ya nin maana na da ka den makasaut lu sa terminal. Na nan ba i pedtig a strike ka apia endaw ka den pakadudsu. Ya nin maana na kapegkapatay na siguro kanggula na ulianan tu. Na amay ka su taw ka da nin tuganula su agama nin, na san pan ba sa kuburan anan, na ya nin maana na menin ni pas, kagina kuburan anan na dua ka klase, pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aden antu na amay ka ya minatay i taw a tinuganul nin i agama nin, na kaumbal i nan na palasiyu atawa ka lama-lama na surga. Na amay ka da nin tuganula i agama nin, na kaumbal i nan na pesu bun kanu pesu kanu naraka. Yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: "Al-qabru imma rawdatun min riyadil jannah, wa imma hufratun min hufarin nar." Su kubur na dua ka klase. Na amay ka ya matay a taw na tinuganul nin su agama nin, di mapeginau nin satiman, panun i ka mu'min a taw na endaw den i katagak nin sa satiman a wakatu, na da den a kalumpak salkanin a problema, masla. Masla pan sa kinapatay na kaluma. U minatay i kaluma nengka na pangaluma ka bu. Nduken, apia di ka pan kaluma ka minatay, apia da pan pangaluma, nag-text ka. Ya nan na, ugaid a ya matagak sa taw i sambayang na masla a lidu na ginawa sa Allahu Ta'ala. O, ya bu minatay sa kawata, ya bu napapapatay. Tig ka si Ibrahim, su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nepri wata nin minatay a telu kataw a manaut pan, si Ibrahim, si Hasim, endu si Abdullah. Manga manaut pan na minatay, dala silan makasosa migkakanakan. Ugaid na niya ba, na niya ba pinakamasla. Lagi na kami tu na, alhamdulillah. Pangenin tanu sa Allahu Ta'ala na apiya sa kakatawa nu, upama ka di tanu mangagi. Na aden gay a kuan nu Kadenan i ilmu niya. Sa kena ya nin kakua nin i iawa nin sa taw a migkataw. Ugaid na ya kakua nu Kadenan sa ilmu, amayka da madrasa endu da mulit. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينزع العلم انتزاعا من الناس، ولكن ينزع العلم بقبض العلماء. فإن لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا، فسألوه فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. متفق عليه. Ya nin mana na amayka da den mangagi. Alhamdulillah ka nakapangaden kanu. Katawan nu i taw a pangagi, da pan makapasad na ipendua na malaikat. وطالب العلم تستغفر الملائكة بين السماء والأرض. Su taw a da pan makapangagi na ipendua na manga malaikat sa pageletan na langit endu lupa. Entain i indua na malaikat a tiga palalasto na kajakpat, ya nin mana na sigurado a tarimaan na Allahu Ta'ala. Na niya ba manga lusud sa tiyan. Upama ka nan wata nengka pila kataw, kena ipedsapal i kapangagi sa Inglis anan. Ugaid na amayka ya nengka kapapangagi sa Inglis i di nengka bun magaga mapa-college, di nengka bun magaga sa langun a kurso nin, ay na pambalingan ka sa Arab, kambalibu a kanto siya pa sa manga pageletan niya. Ka di maka-apply apiya security. Di maka-apply, da maka-college. U da ka makapasad, da diploma nengka a college, apiya security a di nengka makua, apiya kapangagas sa lampay a di nengka makua. Ugaid u nangagi ka sa agama, apiya da gradu nin, na apiya makagaga bu matya sa Quran, di pan makapamandu, da pan sukay nin, na makakua den sa balas su lukes nin, ka uman nin batyan su Quran, lu sa gay na hari kiamat. Hadis a ya nanudtul na si Tirmizi. Amayka pe udah pelukan nan den su manga taw a mataw matya sa Quran. Kena mana niya pedtalun a pababatya na maka-champion, naka-regional, mapiya i suara nin, ka apiya ngin ba i suara nin, asal a nabatya nin i Quran na nan ba i pababatya. Di nu den peli degi nu, anan tu na, di aku den mangagi sa Quran anan ka kena mapiya i suara ku. Di aku den mangagi sa Quran anan ka di aku maka-regional. Angati ka kasakit ka, maka-regional ka bun. Ugaid na ya tu embitialan na pababatya ka sa Quran. Amayka ya nengka bu pagapasan sa kapembatya sa Quran i ma-regional, na angati ka i diabetes nengka, maka-regional ka, ha? Matay ka na high blood bun a u ka makambamata sa regional. Okay. Na ya kapangagi sa Quran endu ka mabatya, ha? Alhamdulillah. Na amayka mabatya ta, na ya garanti nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, babay, mama, na entain i makaludep sa surga. Na uliyan na kaludep nin sa surga, na ya talu nu Allahu Ta'ala: Seka anan a babay a nakabatya sa Quran, paludepen ku seka sa surga. Seka anan a mama a nakabatya sa Quran, paludepen ku seka sa surga. Uliyan na kaludep nengka sa surga, na kua ka pan sa 10 kataw a pamilya nengka a pakanaraka, ka paludep ka silan sa surga anan, sabap sa entu ba i riwayat penggelukan nan sa leka, sa kanu kinabatya nengka kanu Quran. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن فاستغفر وأحل حلاله وحرم حرامه، أدخله الله الجنة وشفع له عشرة من أقاربه كلهم أوجبت النار. رواه الترمذي. Entain i taw a makabatya sa Quran. Di nu pegkuan ka muman ka bun i nan. Upama ka midtantu ka mangagi, muman ka bun i maka-regional ka. Ka sekami niya, ilay nu a, nangagi sa Quran. Nakalabi 10 lagun aku sa Cotabato. Apiya makata paranang bautu ku kulta, da aku bun makapaningada, da aku bun lunusi, sabap sa ilmu. Kagina garanti nu Rasul sallallahu alaihi wasallam: من أراد الدنيا فعليه بالعلم، ومن أراد الآخرة فعليه بالعلم، ومن أراد بينهما فعليه بالعلم. Amayka kiugan nengka i dunya, kapiya nengka sa dunya, na ilmu bun i pakakua sa kakapiya sa dunya. Amayka kiugan nengka i kapiya nengka sa akhirat, ya bun makagkapiya sa akhirat na ilmu. Amayka kiugan nengka i back to back, kapiya nengka sa dunya, kapiya nengka sa akhirat, na ilmu bun. Langun kene nu ba niya manga taw a nakakamal, manga matuaner, na sabap sa ilmu, ya nin mana ganat sa presidente, taman sa senator, taman sa langun na taw a ya nin kakamal sa ako sa ilmu na kena matuaner. Kagina enduken, kagina di nin katawan i aturan, kena bun ba i mataw sa aturan na manga taw a nakasabut, ya nin mana na nakapangagi. Na niya ba, sekitanu ba upama na isundul i manga wata tanu niya. Ngin a nagkasandeng u katawan nu i iumun nu sa manga wata nu niya. Manga lupa niya da den. Niya ba i pernah niya pedtitimbakan, na tiya inuluan i apu nin, bu pekeleman ka ki apu nin. Tig in ki apu nin a makasambu mana katana katarik. Niya ba i pernah niya di pamagayunan na entu sabap sa manga lupa, manga dulunan. Na ngin a katawan nengka ba u iumun nengka sa wata nengka amayka da ilmu nin. Ni katawan nengka, inggen ku na ba. Lingga makanggay lupa nengka nogotar na kalang bak. Panamagan namagan bu samane ka pegkuala ku kana silipe. Ya nin mana na ya tabu inang siya sa uliyan a gay na ilmu. Makatangge ban sa muru nin. Kaingge lu wagu tayo makatangge. Na ngin a na katawan tanu ipaguyag, iya tabia mu se tanu na su ilmu tanu. Uman isa ba taw. Su iya nin katawan i kapamandu, kapamandu. Su iya nin katawan i kapag-imam, makapag-imam. Su iya nin katawan i kanda'wa, na kanda'wa. Iya nin katawan ra sia sa kaparma nia, na sia tanu run ba kapasangan, kagina di tanu run ba kaminteni laguna nia. U di kena sugu ulan, na sugu senang. Langun, iya ba i kanggula tanu. Kagina ka maitu, na nandam be yumun kasawatan kanu na papangagi kanu. Pero muna i gastu ni kapangagi an, yang kapaduran. Ipatikirin ka paniwatan ka u sa city na Cotabato. Ipatikirin ka sa pauli. Ipatikirin ka iya masakit aku na. Na amayka, ki tabia, na aren antu, alhamdulillah kabaya. Aren manga taw, amayka tig nengka pok ka sa kapangagi sa Arab anan, na rakaran, pangagi ka, bagiskuila ka bu. Iya nin mana, na iya nin tinumu iya matay su madrasa, amayka run. Matay ka. Upama ka matay ka, na tengani. Samaya di ku katun i manga babay sa sekanu makagaga lumigu. Na amayka di makagaga na batas kanu palu sa Cotabato. Iya nin ku masia magabirin. Langun, langun nia ba. Na masela a kasenditan. Da den mapia kasendit, iya tabia muna. Khairun nadamati nadamatil ula, wa sharrun nadamati nadamatil akhirah. Kagina ka maitu na tantu tanu. Langun na taw mitantu. Tinuganul i agama, intuganul nu Allahu Ta'ala. Langun na taw a tidtu magilsa, ka umana bukas kitanu ba nia katidtu na malitiaya tanu sa Allahu Ta'ala. Pamukatan nu kadnan i uyag-uyag, di tanu gaid kalidun mangil. Ilay ka i Makka, ilay ka man i Makka, timpu nu manga Arab, na da pan liplanu, na da pan barku, na da pan trak. Panun i kinauyag a manga taw sa na inunta da prutas pagetu a Makka enggu Madina, tayn a kapagagi sia. Apia satiman a saging, apia satiman a unga na niug, apia satiman a lapitus, na da makuwa, iya idsa, na panun i kinauyag a manga taw antu, kagina tig a Allahu Ta'ala, "Lau amana ahlul qura wattaqau, lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard." Amayka iya run madakel sa taw na malitiaya, na bukatan a Allah, ka saguna madakel pedsambayang, madakel masgit. Na ilay ka i katamanan na taw a nia. Nia ba katanudan ku, nia ba sa Dapiawan a nia, ipawang engka u sa Tambunan, na da man engka samba dagangan na trak. Saguna iya den ba dagangan na trak. Kagina ngin i sabapin, kagina madakel i taw pedsambayang saguna. Ka mimbuat i porpisa, iya taman a kopi si buruk engka. Na iya nin mana, maitu na rizki, iya maitu na rizki nu Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu, na nia ba isundul tanu ran i manga wata tanu sia. Alhamdulillah. Kagina nia na masela a tamuk a. Iya na daw ni Ali, na al-ilmu khairun minal mal. Su ilmu na iya tumu sa tamuk. Enduken? Kagina tamuk a meper, u lima hektarya sinupan ka, na lima kataw wata nengka, na sakahektarya, sakahektarya. Na matag pamagumuna na nogotar na kasanda. Ugaid na, iya antu pinakamasela ilmu, tamuk a taw na su ilmu. Ilmu na matapik nengka. Al-ilmu huwa hayatun. Su ilmu na namba i uyag-uyag a taw. Al-ilmu huwa quwwa. Su ilmu na namba i bagel a taw. Saki na pagawyan ku sa Pagadian, taka pagkapumutura. Su kawatan nin, enggu kasagadan, manga holdupper, manga ridu. Di a tatap a pagukitan ku, may da ka pambadaus ka kapedtimbaka. Idsan nu manga taw ngintu ka makatika ka. Panun i di ku kambisa? Langun na driver papunta Pagadian, malagid i di makakilala sa laki. Langun na barangay na nan dusa na barangay da ku katindegi. Hinggang datang ka sia sa Cotabato, maaguy apia ipaingantang sa laki langun na munisipio. Na kena matag bu munisipio ka barangay to barangay. Nakapila pulu, nakapila den nakapanda'wa. Langun nitu, sia sa, ipawang ka sa Palimbang, sia sa Malapatan, nakalima gay aku samba sa Batailan. San ka ba makatun sa masgit a na kagabi 300,000 ni umulil. Su antain nu, su ndingin na apu ka dapan taman intu, tu ba i pagan-paganay na taparan a Apun sa kinasia nin sa Pilipinas, na sia sa Batailan. Enggu nia ba, iya ku kapamanudtul sa lekanu, nanduk kanu masaga, kagina anan tu na iya nu bu kay sa ustadz, kapanumbali sa kambing, kakanduli, kapanudtugan, amayka kinawing i wata nin, na mimbayad sa bakla a papelantik sa pipilek a ga 2,000, 3,000. Ugaid na ustadz pagkawing, na gabian a pagkutba bu, 20 wikini sa ustadz. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ikena ku pagtaun i uman kami kutba na gaga pila ngibu. Ugaid na di tanu pakanutan i agama tanu. Ibagenggay nengka bantu sa bakla na mua kanu kadnan, a 3,000, na kadusan ka bantu sa Allahu Ta'ala, ka sampay sabap kinakridut nunu Lut alaihi salam, na sabap sa kanu manga mama a pamagiging sa babay, na su manga babay a pamagiging. Na namba, pagkawingen bu i wata na di matumba, ka su kena makambayad sa pusaka makapalantik sa pipilek an ga di makulit. Iya nin mana namba, manga masela, amayka ustadz, 20 bikini nun. Kena ku iya padtaun i manga ustadz nia di kemawing. Na imu tampan ka amayka mamandu na di pan ipadtau. Kapamadrasa nia na aden rukun nin. Amayka mapita su rukun antu na mageba. Ikaisa rukun a kapangagi na aden madrasa. Na nia den su madrasa. Madrasa ni nia. Insha Allah kumanampan. Ikadua rukun a kapangagi na aden pamandu. Nia su manga ustadz, api apaguyan, pagarabu sa awang a pagapas sia. Ikatelu rukun a kapangagi na aden finance. Kailangan na makanggay sa kanilan i kawagib nilan. Ikatelu, ikapat na aden wata. Na amayka pati mamba niya ka kakulangan, amayka da madrasa, da masgit, ya mingatakama ka makagkukumin su marakel a taw sabap da kataw, na kagina da patindeg sa madrasa atawa ka masgit. Amayka aden den masgit, na aden madrasa, aden masgit a di sambayang su taw, aden madrasa na di pan mapapangagi su manga taw. Na ya mingatasuyu ka su manga wata, di ipapangagi ni manga wata. Inunta subela i karakel a wata, migkarakel-rakel i wata, kapitu kataw susuru, mamakadtabungaw, di katawan entayn i kaka, ka mamagidsan ka si anak ta. Ya nin mana na, ingat kanu, manga lukes, sa manga wata ka mapia bun i karakel a kambata amayka natuganul nengka sa dunya. Kagina amayka di nengka matuganul, na isa a kuntra na taw na pamilya nin. Pamilya nengka na kuntra nengka ka kamakan inamba, bedtalun bun, da aku kataw sa agama ka da aku papangagia ni ama. Bedtalun bun, da aku kataw sambayang ka da aku papangagia ni ama. Ya nin pinamasa sa laki awan dupuk, ka ya, da aku nin bu isedseg. Ya nin bu isugu sa laki tegel. Baling ka, mamantik ka, panggarampo ni sana. Allahu Akbar. Ka da aku nin sugu sa kapangagi. Da aku nin papangagia. Namba i ninggay nin sa laki. Dikena mawag i kasugu sa wata. Ka ya, ingati ka katimbang a dinutian nengka i wata, kaka, mahsyar. U manggula i di nengka papangagin. Na amayka menem ka aden den wata na da ustad. Na mingat tanu manga ustad a migkakataw ka kakangan u kardani niya ba ngali tanu sa putaw. Amayka di tanu ipamandu i ilmu tanu. Na amayka menem ka da penan niya sabap a di kapamandu, di kapangagi na suwangun u minuway sa mata tiga pedtalakan na di nin itaus. Na tanudi nu ka entayn a minuway sa aden ibagenggay sa ustad sa di nin inggay, na kakangan ka na utang nengka i nan, ka utang nengka i nan taman lu sa Allahu Taala, du kura pedtalun nengka i ibagenggay nengka inunta di ka bu samayar, ulian nin na di ka mayar, na tanudi ka, ka utang nengka i nan lu sa Allahu Taala. Na ngin ka mata ka makalita, yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nafsul mu'mini mu'allaqun bidainihi hatta yuqda anhu. Utang i nan, ining kadtalu nengka sa tig nengka, saki na bagenggay aku sa madrasa sa uman sa ulan na niya. Na u di nengka i entu ituman, na tanudi ka, ka utang ka pinsaksian na Allahu Taala. Pinsaksian na manga malaikat. Kinadtalu nengka sa pedtabang ka, na inisulat na malaikat. Ini ayat ka, qala ta'ala, "Wa inna alaikum lahafidhin, kiraman katibin, ya'lamuna ma taf'alun." Kadtalu nengka, u mikapangatukan na ya pedtalun a maytu sa ustad i pedsabar. Makadsabar i ustad, ugayd i makadsabar i bamukuan sa begas a entu? Inggay ku ra kakilu na, sabar ka, kaka, midsabar aku sa da aku kapagtukay. Allahu Akbar. Apia ngin i kagwapu ni mama nu, amayka da ma, kaka, na makabengas. Apia manga sangupay bu ngu sila betay na kaluma nin bu amayka da begas. Ya nin mana na di den, kama, amay, tayan, sabar ka sa da begas ka. Na ka saguna pamandu aku, pedsabar aku bu. Allahu Akbar. Tanudi nu, kalima ka tig na diya ba na. Angun pamikalan i langun na tamuk. Pinaka-number one a mapia a panggastuan sa tamuk. Muna pan sa jihad na su taw a banuntut sa ilmu. Ugayd na kena ya nin mana i di enggihad i taw. Na enduken? Endu natawan na manga mujahidin i mapayk a panininindeg, u dikena sia sa taw a migkataw? Langun-langun nu ba niya a manga mujahidin, enduken ka pakatika kanu pembunua? Enduken ka pakatika kanu pendesayat? Kagina natawan nu i ya garanti na Rasulullah, ribatu yawmin fi sabilillah khairun minad dunya wa ma alaiha. Su kambayanting u taw sa sakamagabian na ya temu kanu dunya enggu su nakadalem kanu dunya. Na endaw nengka natawan u kena sia sa taw a migkataw? Tig nengka na natawan nengka sa mapia i kanggihad. Ka ben manga taw a da sabut nin sa jihad. Di nin katawan i ka anda na jihad, di nin katawan i kalbihan na kanggihad, namba na kadupang-dupang a gaid nin sa manga taw a pendasaya. Ugayd na su manga taw a nakasabut, na natawan nilan i su sakurasa bu atawa ka su sakamagabian bu a kambayanting u taw sa jihad, na ya temu kanu dunya endu su nakadalem sa kanu dunya. Nakapamasa ka sa satiman a Asad, entu a Asad na nangguniatan ka i ipanggihad nengka, na su entu ba a Asad a entu na entu ba i mapaludep sa leka sa kanu surga. Kagina ka maytu, manga lusud sa tian. Tantun tanu i kapangagian. Di ta kasa entayn kanin maulama. Di ta kasa entayn kanin mapagimam. U makataman i agama Islam a niya, makatindeg i Bangsamoro a niya, na nasisita tani manga taw a nakasabut sa tidtu kanu agama. Apia makatanggit tanu bunu amayka di tanu katawan i agama tanu, na ngin i manggula tanu? Ka amayka di tanu kasabutan, na marakel i bariki. Sia bu sa guna a patuntay sa agama. Alhamdulillah, ka apia niya kanu sa mayu na ka niaran sa dalem a niya. Na niya su masgit, tiba bani di kadsambayang, umangkuan a mbabalinganan a niya. Kagina niya muhadara a niya, na niya ba i abunu na palitiaya. Mana bun i niya a teake, nasisita sa kateake. Na amayka masulan, na pedtikapenu, ngin den a mimbabaw. Ngintu, da yukai balina nin, ngintu mapia pan i oil nin? Ngintu, di pon kauli tay na mamay i kapagagama. Kailangan na sikapen ta i lawas ta a niya. Nginga na kuan den ki ta. Talipenda ta sa kadsambayang, talipenda ta sa kapuasa, talipenda ta sa maya-maya. Nasisita niya masikap tanu i badan tanu a niya kagina uman i isa a taw na pegkuintan. Tumuti daw niya Umar, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wazinu anfusakum qabla an tuzanu. Katawan nengka seka i lawas nengka, u mana katawan ta, tig nengka, saki a malubay aku sa niya. Malubay aku sa kadsambayang. Malubay aku kapia ka kinagkumu nu bang na dadi aku palin. Taman sa paganggatan aku palin. Oy, mana bang u niya karuma nu ustad ka makatanay. Taman sa kinamamat sa makatanay u karuma palin. Ya nin mana, manga lusud sa tian. Na sika pantag sa ginawa tanu duun sa maubay. Ya kun a niya bitiyara nin niya. Uma di sabap sa mama, kita saligan di pedsampay, kagina niya a adan ba. Amayka ilayn ta, taman yanan i istawla ba a kadsenggay. Na amayka di tanu mukit sa surutut tamkin. Ya maana nu surutut tamkin, kada pan a kadsenggay, kada pan a kalilintad na di tanu makataban, di tanu masampay, ka adan manga sarat. Su Allahu Ta'ala na minenggay sa sabap. Fa atba'a sababa. Mana bun kakua sa seda, adan seda san a ya makakua na biyala, adan seda a ya makakua na pukat, adan makasiya ya makakua na kawat, na kailangan na amayka i niyat ka i seda, na paganay kailangan na mbangan. Upama kailangan kakalinian na seda a ya makakua na biyala, na biyala, pagana ka sa biyala. Ka amayka di ka matumaitu ka seka i mu na mulug. Kailangan na ya langun antuna katawan nengka. Ya surutut tamkin, na ika isa na kadsambayang. Taman a di tanu simba, namba i kinadtalu nu Allahu Ta'ala, qala ta'ala, "Wa layansurannallahu man yansuruh, innallaha laqawiyyun aziz. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamus salah wa ata'uz zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar." Di tanu makua i jihad a niya sa akal tanu. Di tanu makua i jihad a niya sa isalig tanu san sa donation. Makua tanu i jihad a niya sabap sa kanu limu nu Allahu Ta'ala. Na minenggay sekanin sa sarat. Minenggay sekanin sa surutut tamkin. Ya maana nu surutut tamkin na sarat a kadsenggay. Ya maana nu sarat a kadsenggay, na ika isa na kadsambayang. Su manga sundalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, sunnat ta bu a di nilan manggalbek, na mataga bu pila gay na malidu i ginawa nu isa. Patay na lidu na ginawa. Satiman bu a sunnat. Na idsa ka i ginawa nengka, amayka adan satiman a wakatu na di nengka kadsambayangan, na di malidu i ginawa nengka, na uman ka. Uman ka pan dtalu paritiya ka di ka mabaluy a mu'min. Ya nin maana, namba i ika isa. Ikadua na kanggay sa zakat. Ikatelu na kasugu sa mapia. Ka u kena bu niya ba kapedsugu. Nginin i nanggula sa Tacloban? Nginin i nanggula sa Leyte? Inipelen ugat nanin nakuyugan. Enu, manga walay, manga mapia walay. Namba sa Tacloban anan na ya pinggula nu manga babay san na miguma sa Apun, miguma sa Merikanu, na gabrur sa ya nin ini pagabrur, makauma sa Apun, makauma sa Merikanu, na pimbalayan na Merikanu silan. Na namba manga tau na ya nin nggalbekan san na ya langun na kadupangan, na nya ba inipelen nu Allahu Ta'ala, ya nin maana na dek yugin, na bagedas, na binasa. Sekitanu siya na yata nu buda kabinasa, buda tanu makagitu. Na kagina madakel pamun i pedsambayang sa lekitanu. Madakel pan a pendakwa, ka upama bu ka tinalenan tanu i kandakwa, na ya kadtalu nu Allahu Ta'ala san sa Qur'an, innan nas, kadtalu nu Rasulullah, innan nasa idha ra'au munkaran falam ya'khudhu biyadihi yushaku an ya'ummahumullahu bil adhab. Amayka su manga tau ka katawan nilan i adan kadupangan, na da den makatikaun mbitiyala, na mapagnasin tubaka. Mana di matanu manga tau, paganay manga wata, tiga punggi tami prarama sama un. Ya nin maana na mapedtanan. Da den abu ba, ngibu ka da makasapal, kagina ka maitu. Kami a manga sudu, magidani station, magidani pagkawing, magidani pagkanduli. U adan kawing a wata nu, na ya nu kuan na ulama, ya nu kuan na mbitiyala sa agama, da kanu pagkua sa manga pagkalagian a ngaga pila gatus, pila ngibu ka pero na dala kakuan a guna. Ya mapia baluyn ta, uman ta baluyn i Qur'an, tamuk ta na iskul. Ya nin maana di kapitas ta sa tamuk ka, na isulat a malaikat ta na kasugat. Ya nin maana na nanggastu ka sa lalan sa Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu na u aku pan mbaguli sa Cotabato na da aku pan man maka-service, ka sinumpang aku bu anan sa pamaselwa, upama adan a tau sa lekanu a masakit, na ya nu sabuti, na da sa kataw a migkataw, ya nin tau sa padian a masakit i ginawa nin. Ugaid na tanudi nu ka su manga tau a migkataw, su manga ulama, da authority nilan sa humaram, da authority nilan sa humalal, kena ya nin maana i langun na inisapal a ulama ipedtendi sa lekami, langun na inisapal a ulama. Da ulama sa sinumapal ka su Allahu Ta'ala, kapanegkaw, kadsugal, kapanegkaw. Na ya sinumapal lun na su Allahu Ta'ala. U kena bu inisapal, rasi guni tepet, mengkasi kapagi nu, mikaya i mbitiyala i kapanegkaw. Ugaid na kagina ya i hinumaram lun na su Allahu Ta'ala. Para mamalik makan den nin na waga. Nantu na amay adan i pamakinegen nu a wasa, tanudi nu, ka langun a tau a mbitiyala sa agama na kena nin personal. U anan man san haram, anan mbitiyala aku, u anan man san inisapal, anan kasapal na kena saki. I sinumapal lun, ka ya sinumapal lun na su kigkuan kanu dunya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar.